El boufon'rîye, la gourmandise. Qué boufon'rîye lauvau, quelle gourmandise là-bas. In froteû d' mantche, un flatteur. Qué froteû d' mantche, èç-n-ouvrî-là. Quel flatteur, cet ouvrier-là. Ène fleûr, une fleur. Dji vos-ofre dès fleûrs, je t'offre des fleurs. In plomion, un flocon. El nîve tchét à gros plomions. La neige tombe à gros flocons. Du four, du foin. I faut rintrer l' four, il faut rentrer le foin. Ène fwêre, une foire. C'èst l' fwêre à Châlèrwè, c'est la foire à Charleroi. In chitaud, un peureux. Mins qué chitaud, èç-n-ome-là, mais quel peureux, cet homme-là. In côp, une fois. Il a gangnî trwès côps, il a gagné trois fois. Ène soterîye, une folie. Qué soterîye d'awè fét ça. Quelle folie d'avoir fait cela. In cu, un fond. Il a vûdî l' cu dèl boutâye. Il a vidé le fond de la bouteille.